Chapter 7, numbers 51 to 100. 51. न्यय्छगू. 52. न्यय्निगू. 53. न्यय्स्वंगू. 54. न्यय्प्यंगू. 55. न्यय्न्यागू. 56. न्यय्खुगू. 57. न्यय्न्हय्गू. 58. न्यय्च्यागू. 59. न्यय्गुंगू. 60. खुइगू. 61. खुइछगू. 62. खुइनिगू. 63. खुइस्वंगू. 64. खुइप्यंगू. 65. खुइन्यागू. 66. खुइखुगू. 67. खुइन्हय्गू. 68. खुइच्यागू. 69. खुइगुंगू. 70. न्हय्गू. 71. न्हय्छगू. 72. न्हय्निगू. 73. न्हय्स्वंगू. 74. न्हय्प्यंगू. 75. न्हय्न्यागू. 76. न्हय्खुगू. 77. न्हय्न्हय्गू. 78. न्हय्च्यागू. 79. न्हय्गुंगू. 80. चय्गू. 81. चय्छगू. 82. चय्निगू. 83. चय्स्वंगू. 84. चय्प्यंगू. 85. चय्न्यागू. 86. चय्खुगू. 87. चय्न्हय्गू. 88. चय्च्यागू. 89. चय्गुंगू. 90. गुइगू. 91. गुइछगू. 92. गुइनिगू. 93. गुइस्वंगू. 94. गुइप्यंगू. 95. गुइन्यागू. 96. गुइखुगू. 97. गुइन्हय्गू. 98. गुइच्यागू. 99. गुइगुंगू. 100. सछि.